ၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇ သဵင်ၽႃႇသႃႇၶိုၼ် 3 ၸူဝ်ႈမူင်းတဵမ်။ ပုတ်ႉထင် တီႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇမိ ႁဝ်းဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ ထမ်ႇမင် တီႈၽြႃးထမ်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇ မိ ႁဝ်းဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ သင်ႇၶင် တီႈၽြႃးဢရိယသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပူႇၸေႇမိ ႁဝ်းဝႆႈသႃၶႃႈလႄႈ သႃႇထု။ သိုပ်ႇတေႃႇပႆၼီႈ လူမ်တိပ်ႉလူမ်တၢၼ်း ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈၽၵၢၼ်ၶႃႈ။ ဢိမႃႇႁင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် ပုတ်ႉထသ်ႉသ ပတိၸ်ႉၸႃႇသႃႇမိ။ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢိမႃႇႁင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် ထမ်ႇမသ်ႉသ ပတိၸ်ႉၸႃႇသႃႇမိ။ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႈၽြႃးသထမ်ႇမၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢိမႃႇႁင် ဢတ်ႉတၽႃႇဝင် သင်ႇၶသ်ႉသ ပတိၸ်ႉၸႃႇသႃႇမိ။ ၶၼ်ႇထႃႇတင်းႁႃႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ သမုတ်ႉတိ ဝၼ်းယၢတ်ႈၼီႈ ၶႃႈၶေႃၼွမ်ႉထၢႆတၢၼ်း ႁိုဝ်ၵႄႈၽြႃးဢရိယသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ပတိပတ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇ ႁႃႁၼ်တတ်းထိုင် ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢႁင်ႇ ၽၼ်ႇတေႇ ဢၼိၸ်ႉၸဝိပတ်ႉသၼႃႇ တုၵ်ႉၶဝိပတ်ႉသၼႃႇ ဢၼတ်ႉတဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၵမ်ႇမထႃႇၼင်ႇ ယႃႇၸႃႇမိ ဢထိတ်ႉထႃႇမိ။ ၸၵ်ႉၽႃႇဝၼႃႇ ဢေႇၵထႃႇတု ၸၵ်ႉၽႃႇဝၼႃႇ ဝတ်ႉၼီႈ ၶေႃႁိုဝ် ပီႇတိ သမႃႇထိၸဝ်ႈ ၸုင်မႃးဝင်ၵိူတ်ႇၵႄႈၶႃႈလႄႈ။ ဢၼ်ဝႃႈ ၵႃႇယရုပ်ႈၶႃႈၼီႈ ဢၼ်ၵႂၢင်ႈသွၵ်ႇ ယၢဝ်းဝႃး ၼႃၶိုပ်ႈၼိဝ်ႉ တဝ်ႈမီးထႃႇတုတင်းသီႇ ၸုင်မႃးၽၵွပ်ႇလူၺ်ႈၵၼ် ၸင်ႇပဵၼ်ၵႃႇယရုပ်ႈၼီႈ။ ဢတ်ႉထိ ဢိမသမိင်ႇ ၵႃႇယေႇ ပထဝီႇထႃႇတု ဢႃႇပေႃးထႃႇတု တေႇၸေႃးထႃႇတု ဝႃႇယေႃးထႃႇတု ယႃႇၸႃႇမိ ဢထိတ်ႉထႃႇမိ။ ၵူမ်ႈႁူဝ်ၼူပ်ႉလူင်း သူမႃး ၽြႃးဢရိယပဵၼ်ၸဝ်ႈ ထုၵ်ႉထုၵ်ႉၽြႃးဢူင်ႇၶႃႈ။ ၽြႃးဢရိယၸဝ်ႈ ၵူႈၸဝ်ႈၸဝ်ႈၶႃႈ ၼႂ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈလီ၊ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းဝဝ်ႇလူႉသေလႄႈ ၼႂ်းၵမ်လူင်သၢမ်ၽၵၢၼ်၊ ၼိုင်ႈ လႆႈလၼိုၵ်ႉၽိတ်း၊ သွင် လႆႈဢူႈၸႃၽိတ်း၊ သၢမ် လႆႈၵတမ်းၽိတ်း မႃးတင်းလၢႆမူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တီႈၽြႃးဢရိယၸဝ်ႈ တူၼ်လႂ်တူၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈလီ၊ ဢတိတ်ႉတ ပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈလီ၊ ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇၼ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈလီ၊ ၶေႃႁိုဝ်တၢၼ်ႈၸဝ်ႈ တင်းတူဝ်ၽြႃးဢရိယၸဝ်ႈ တင်းလၢႆမူၼ်း ၶမႃးလႃးလူတ်းပူတ်းပူင် တူဝ်းသႃႇၼုတူတ်ႈ လူတ်းဢႁူဝ်းသိၵမ်ႇ ဝဝ်ႇႁိုဝ်ပဵၼ်ပႃႇပထမ်ႇ ဢၼ်ၸင်ႇပဵၼ်ဢူၼ်ထလၢႆး ႁႄႉႁပ်ႉတပ်ႉ မၵ်ႉၽူၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸၵ်ႉၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးပၢႆးၼႃႈၼၼ်ႉ ယႃႇၵၢတ်ႈယႃႇၵႃးသေၵမ်းလူၺ်ႈတိူဝ်ႉ။ မၼေႃးၵမ်ႇမင် ဝၸီႇၵမ်ႇမင် ၵႃႇယၵမ်ႇမင် သႅင်ႈဝႃႈလူႉလႄႈ လၼိုၵ်ႉၽိတ်းလႄႈ ဢူႈၸႃၽိတ်းလႄႈ ၵတမ်းၽိတ်း ၽိတ်းမႃးတီႈတူၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈ တၢင်းလင်ၵေႃႈလီ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈလီ ၵေႃႈၵူဝ်ၸၢင်ႈပဵၼ်ၼၼ်ႉလႆႈ။ ထမ်ႇမပေႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ သဝ်းဝႆႉသေ ႁၢၼ်ႉၼၢၼ်းသေ ၽႃႇဝတြႃး ပၺ်ႇၺႃႇ လႆႈပဵၼ်လႆႈ။ တမႃးပေႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တေႃႇၼႆႉပႆ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ လူႉၸဝ်ႈမၼ်းႁၼ် တုၵ်ႉၶ တုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ ဢဝ်ဢၼတ်ႉတႃႇ တပျႃႇ တတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇ ၵျႃႉသႃႇ ၼႆႉ မူတ်းသဵင်ႈၵိင်ႇႁၢႆပႆ ၼႂ်းၽဝၸၢတ်ႈၼႆႉ ၽႅဝ်မၼ်း ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ် ၵူႈပႃးၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်း လူၺ်ႈတိူဝ်ႉ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ တေႃႇၸၢၵ်ႇၼႆႉပႆ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈတင်ႈသၸ်ႉၸႃႇဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ဢဝ်ၽႃႇၵမ်ႇမထၢၼ်ႇ ဝိပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇၵဝ်ႈလူင်ၵွၼ်ႇ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ် ၵူႈပႃး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း တင်ႈၸိတ်ႉတင်ႈၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈၸွမ်းၵၼ်။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ ၶေႃတင်ႈၸိတ်ႉတႃႇထိတ်ႉထၢၼ်ႇ ဢဝ်ယင်းၽႃႇၵမ်ႇမထၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဝိပသ်သၼႃႇ ၺၢၼ်ႇၵဝ်ႈလူင်ၼႆႉ မီးဢၼိသင်ႇ တုၵ်ႉၶင်ႇ ဢၼတ်ႉတႃႇ ပဵၼ်တူၼ်ႈ။ ၼိုင်ႈ ဢုတပယႃႇၼုပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ၵႂၢမ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ တင်ႈယူႇလႄႈ လပ်းပႆ။ သွင် ၽင်ႇၵႃႇၼုပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ၵႂၢမ်းလပ်းႁၢႆတၢႆပႆ ၼႂ်းဝတ်ႉတသူင်သၢၼ်။ သၢမ် ၽယႃႇတုပထၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် သင်ႇၶၢၼ်ႇၽႃၵူတ်း ပဵၼ်ၶွင်ဢၼ်လီၵူဝ်မၢၵ်ႈၼၵ်း။ သီႇ ဢႃႇတိၼဝႃႇၼုပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ယင်းတူတ်ႈၼႂ်းဝတ်ႉတသူင်သၢၼ်။ ႁႃႈ ၼိပ်ႉပိၼ်ႇတႃႇၼုပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ထိုင်ၵႂၢမ်းပိူဝ်ႇၼၢႆႇ ၼႂ်းဝတ်ႉတသူင်သၢၼ်။ ႁူၵ်း မုၼ်ႇၸိတုၵမယတႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ၶႂ်ႈပူၼ်ႉဢွၵ်ႇၸၢၵ်ႇၼႂ်းဝတ်ႉတသူင်သၢၼ်။ ၸဵတ်း ပတိသင်ႇၶႃႇၼုပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ လူႉၶိတ်ႈၶၼိင်းႁၼ် ပိၸႃႇရၼႃႇႁႃတၢင်းပူၼ်ႉ ၼႂ်းဝတ်ႉတသူင်သၢၼ်။ แปด สังขารุเปกขาญาณ รู้คิดคะนิงหัน โดยความเป๋นกลาง อันเบายินดีและยินร้าย เก้า สัจจานุโลมิกญาณ รู้คิดคะนิงหัน เถิงอริยสัจธรรมตังสี่ หนึ่ง ทุกขสัจจะ สอง สมุทัยสัจจะ สาม มรรคสัจจะ สี่ นิโรธสัจจะ อันเป๋นธรรมหาหันตัดเถิง หนึ่ง หาอนัตตา สอง หันอนัตตา สาม ตัดอัตตา สี่ เถิงอมตะมหานิรพาน แก้วดวงยิ่งดวงผะเสริฐ ขอจุ่งหื้อมาบังเกิด ในจิตตสันดานตนตั๋วแห่งผู้ข้าตังหลาย ในกาละวันนี้แลเทอญ สาธุ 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 ลายก๋านนั่งอนัตตวิปัสสนาภาวนา หาหันยอดธรรมอนัตตานี้นี่ก็ อ่อนตังสุดนี่ก็ หื้อนั่งขากายกุด ขาขวาหื้อเอาวางเหนือขาซ้ายก็ได้อยู่ ใจ้ก็ขาซ้ายนี่เอาวางเหนือขาขวาก็ได้ เย้าก็มือสองขอนนั้นวางไว้เหนือตักเฮา พอเย้านี้ก็ไว้ตั๋วเฮาซื่อๆ อย่าไปเข่งป่อน เย้าก็อย่าไปยานป่อน เพราะว่าพอเฮาเข่งป่อนนี่ มันจั่งเฮ็ดหื้อเฮากั๋นสั่น เย้าใค่ไห้ อันนี้พอเฮายานป่อนดีนี่ มันก็เฮ็ดหื้อเฮาหลับเหงาเฮานอน จั่งว่า มัชฌิมาปฏิปทานั้นปองว่า อย่าไปเข่งป่อน เย้าก็อย่าไปยานป่อน มันกลับก๋ายโดยล่องก๋านไว้วางตั๋ววางใจ๋เฮาอะ พอมันเข่งป่อน มันก็ตี้กั๋นมา ใค่ไห้ ใค่สั่นมา อันนี้พอเฮายานป่อนดีนี่ กำหนดเหงา เหงาหลับอะ จั่งว่า อย่าไปเข่ง อย่าไปยานนั้น กลับก๋ายโดยก๋านอันไว้วางตั๋ววางใจ๋เฮา พอเย้านี้ก็หื้อเฮาหลับหูเนื้อ เปิดหูญาณปัญญาเนี่ย ปองว่า เฮาถ่อมเข้าใจ๋ดีๆ อะ ตะลานี่ เฮาตี้ได้เฮ็ดจื้อ เฮาตี้ได้จ้างจื้อ เฮาตี้ได้กำจื้อผอง นี่ก็หื้อเฮาป่องแจ้งแลงใจ๋ดีๆ เนี่ย ถ่อมตะลา พอเย้านี้ก็หื้อเฮาหลับต๋าเนื้อ อย่าไปมืนต๋า หลับเนี่ย หลับต๋าก็ตวย อย่างตี้มันเกิดขึ้นมาตี้ตั๋วตี้ใจ๋นั่นนี่ก็ จั่งว่าหื้อหลับต๋าเนื้อ เปิดต๋าญาณปัญญา พิจารณาดูตั้งแต่จิกหัวต่อป๋ายตี๋นของเฮานี่ อันไหนตี้มันเกิดขึ้นมานั่นนี่ก็ หื้อเฮาพอหมอวางเป๋นอนัตตาได้ อ่อนตังเฮายังไป่หันเจ็บเตื่อ ไป่หันตุ๊กขะเตื่อ ไป่ป่องแจ้งแลงใจ๋เหนืออนัตตาเตื่อนั่นนี่ก็ หื้อเฮาตวยตี้ลมถอยใจ๋อ่อนตัง ถอยใจ๋เข้ายาวๆ เย้าก็ถอยใจ๋ออกยาวๆ หายใจ๋เข้ายาวๆ หายใจ๋ออกยาวๆ พอหายใจ๋เข้าเย้านี้ก็หื้อเฮาว้นว่า หื้อเฮาเจนจาว่าเกิด พอหายใจ๋ออกมาเย้านี้ก็หื้อเฮาเจนจาว่าต๋าย ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ၵိူတ်ႇတၢႆ ၶဝ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈၵိူတ်ႇ ဢွၵ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈတၢႆ ၵိူတ်ႇတၢႆ ၸႂ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈၵိူတ်ႇ ပေႃးဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈလပ်း ၵိူတ်ႇလပ်း ၵိူတ်ႇလပ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းတူၺ်းလၢႆလၢႆၵွၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းဢဝ်ပိၸႃရၼႃႇ ၸဵၼ်ႇၸႃႇတူၺ်းလီလီဝႃႈ တင်ႈတႄႇၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆၼႃႇ ဢၼ်လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်းသေသေ တင်ႈတႄႇဢၼ်ႁဝ်းႁူႉၵႂၢမ်းမႃး တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵတ်ႉၵႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းယင်းတိုၵ်ႉမီးလူမ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇယူႇၼႆႉ ပႆႇတၢႆတိူဝ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉဢႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းတၢင်းဢၵၢၼ်လီၼႆႉ ၵၢၼ်တြႃး ၵၢၼ်ဝိပသ်သၼႃႇ ၵၢၼ်ပတိပတ်ႉၼႆႉယဝ်ႉဢႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးဝႃႈယင်းတိုၵ်ႉမီးလူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼၼ်ႉ ပႆႇတၢႆတိူဝ်ႉ ယင်းတိုၵ်ႉမီးယူႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်တႄႉ တီႈဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈၼွၼ်းလပ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈၼွၼ်းၽၼ် ယင်းတိုၵ်ႉမီးဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ယူႇၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸဵၼ်ႇၸႃႇ ဝူၼ်ႉပိၸႃရၼႃတူၺ်းဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းတႄႉႁႃႉၼႆ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၼႆ ဢမ်ႇလူဝ်ႇပႆတူၺ်းၵႆတီႈလႂ်တိူဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇယုမ်ႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈႁဝ်းထဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇယုမ်ႇ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈႁဝ်းတေၸမ်တၢႆၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇယုမ်ႇ။ ၵိူတ်ႇပဵၼ်တုၵ်ႉၶ ထဝ်ႈပဵၼ်တုၵ်ႉၶ ၸဵပ်းမႆႈၶႆႈၼၢဝ်ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ တၢႆပဵၼ်တုၵ်ႉၶၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈယုမ်ႇ။ ပေႃးၼႂ်းၸႂ်လိုၵ်ႉလိုၵ်ႉဝႃႈတႄႉ ႁဝ်းယင်းတိုၵ်ႉဝႃႈႁဝ်းၼုမ်ႇယူႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ ဢမ်ႇပႆႇယွမ်းထဝ်ႈတိူဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ပေႃးမၼ်းႁွတ်ႈမႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇယွမ်းႁပ်ႉမၼ်းလူး။ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေဢမ်ႇထဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်။ ၵိူတ်ႇပဵၼ်တုၵ်ႉၶၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်။ ႁဝ်းယင်းႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်းၼႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇယၢမ်ႈမီးလုၵ်ႈမီးလၢၼ်တႄႉၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈမီးလုၵ်ႈမီးလၢၼ်ၼႆႉ မွင်းႁႂ်ႈၶဝ်တဵမ်လိူၼ် မွင်းႁႂ်ႈၶဝ်တဵမ်ပီၼၼ်ႉၼႃႇ။ လူဝ်ႇပျေႃႇပျေႃႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈၸွမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၵၢၼ်ၵိူတ်ႇပဵၼ်တုၵ်ႉၶၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းထွမ်ႇသိုဝ်ႈၵေႃႈ ထွမ်ႇတၢင်းသၢႆႉ ဢဝ်တၢင်းၶႂႃၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၶဝ်ႈၸႂ်။ ထဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ် ႁဝ်းၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ႁဝ်းယူႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးဝႃႈ ပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၼႆ ဢမ်ႇလူဝ်ႇပႆဝႃႈ တၢင်းၸိူဝ်ႉတၢင်းလွင်ႈ ဢၼ်တီႈလူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈယဝ်ႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇဢႃႈ။ ပေႃးမၼ်းဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းၶဝ်ႈ။ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်လႆႈ ပေႃးပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ တင်ႈတႄႇႁူဝ်ထိုင်တိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇဝႃႈတိူဝ်ႉ၊ ႁဝ်းဝႃႈ တူၺ်းတီႈလူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၵူၺ်း။ ၸီႉသင်ႇတူၺ်း ဢုပ်ႉပိူင်ႇတူၺ်း တီႈလူမ်းၶဝ်ႈၸႂ်၊ ဝၢင်းၶပ်ႉတူၺ်း တီႈလူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၵူၺ်း၊ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၼႆႉ။ ပေႃးမၼ်းၶဝ်ႈပႆလႅဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေဢွၵ်ႇ၊ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းထူၺ်ႈၸႂ်ဢွၵ်ႇယဝ်ႉၼႆ ယႃႇပေၶဝ်ႈ။ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉ လူဝ်ႇသင်ႇမၼ်းလႆႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းဢႃႈ မၼ်းၵေႃႈၶဝ်ႈဢွၵ်ႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၼႆႉ မၼ်းၶဝ်ႈပႆလႅဝ်ႉ မၼ်းဢွၵ်ႇၵေႃႈတၢႆၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈတၢႆၼၼ်ႉ ပေႃးဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉ မၼ်းၶဝ်ႈၶိုၼ်းၵေႃႈ ပေႃးတၢႆၵေႃႈၵိူတ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ လိူဝ်သေၵိူတ်ႇတၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ တိုၼ်းတေတၢႆဢႃႈ၊ ဢမ်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈဝၼ်းၼိုင်ႈ၊ ဢမ်ႇမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵေႃႈမိူဝ်ႈႁိုဝ်း၊ ဢမ်ႇပၢတ်ႇၼႆႉၵေႃႈပၢတ်ႇၼႃႈ၊ ဢမ်ႇလိူၼ်ၼႆႉၵေႃႈလိူၼ်ၼႃႈ၊ ဢမ်ႇပီၼႆႉၵေႃႈပီၼႃႈ၊ တိုၼ်းတေတၢႆမၼ်ႈမၼ်ႈၼႃႇ။ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးတၢင်းတၢႆၵူၺ်း၊ လိူဝ်သေတၢင်းတၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးမိူဝ်ႈလႂ်မၼ်းၵိူတ်ႇပႆၵေႃႈတၢႆဢႃႈ၊ ပေႃးတၢႆၵေႃႈ မၼ်းတေၵိူတ်ႇဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႃႇ တႃႇမၼ်းတေၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၶူၼ်းၼၼ်ႉဝႃႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ယၢပ်ႇတႄႉတႄႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်တၢင်းပႆမၼ်းၼၼ်ႉ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈလေႃးၽ ၸႂ်တိတ်းတႂ်ႈ ၸႂ်တိတ်းၼိူဝ် ၸႂ်တိတ်းလူၵ်ႈၸႃႇၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပႆပဵၼ်ၽဵတ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈလေႃးၽၵေႃႈ မၼ်းပေႃးပႆပဵၼ်ငူး ပႂ်ႉမေႃႈငိုၼ်းမေႃႈၶမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸၢင်ႈမီးလူး။ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈဢၼ်လေႃးၽၼၼ်ႉ တၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈတေႃးသ ၸႂ်လမ်ၸႂ်ၵမ် ပဵၼ်ၸႂ်ႁုၵ်ႉၸႂ်ႁၢႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပႆတူၵ်းၼရၢႆးဝႃႈ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈတေႃးသၼၼ်ႉ။ လွင်ႈတၢင်းဢၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းၽိတ်းဝႆႉၼၼ်ႉ မၼ်းတေမႃးမူတ်းမူတ်းဝႃႈၼၼ်ႉ ဢီႈဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၵေႃႈၸၢင်ႈမႃးဝႃႈ။ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမႃႇၼၼႆႉ သမ်ႉပႆပဵၼ်ဢသုရၵၢႆဝႃႈ။ မႃႇၼၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ လွႆးလွႆးၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉဝႃႈၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ဝိပသ်သၼႃႇၼၼ်ႉဝႃႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၼင်ႈၵၼ် 1 ၸူဝ်ႈမူင်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈ။ ႁဵတ်းၵေႃႈႁဵတ်းမႃးၸေး တၢင်းလီၼႆႉ မၼ်းတေပႆယူႇ တၢင်းလီဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တေလႆႈပႆယူႇ တေလႆႈပႆၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယူႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၸၢင်ႈမီး တၢင်းလီၵေႃႈ ႁဵတ်းမႃးၸွတ်ႇမႃးၸေးလူးၼႆႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမႃႇၼဝႃႈ။ ထၢင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းတၢင်းလီၼႆႉ မၼ်းတေဝႃႈၼိူဝ်ႉပွၼ်ႈတၢင်းတုၵ်ႉ လႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းမႃးၼမ် ႁဝ်းလူႇၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈႁဝ်းလူႇႁဝ်းတၢၼ်း မၼ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇလူး။ ႁဝ်းဝူတ်ႈၽြႃးပိၵ်ႈတူႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈႁဝ်းႁႅမ်မူ ႁႅမ်ဝူဝ်း ႁႅမ်ၵႂၢႆးလူး။ တူႈၽႃႈ လုၵ်ႈႁဝ်းလၢၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ပႆဝူတ်ႈလႆႈ 3 ဝၼ်း 7 ဝၼ်း ပေႃးသိုၵ်းဢဝ်ၼႃႇ မၼ်းတေပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇတီႈလႂ် မၼ်းပဵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼီႈ ပေႃးႁဝ်းပိုင်ႈဢိင် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းဝႆႉ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်သုၸရိတ်ႉ ပေႃးမၼ်းယင်းတိုၵ်ႉဢဝ်သၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ပိူၼ်ႈၶၢတ်ႇယူႇ ဝၼ်းဝၼ်းၼႃႇ ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈသမ်ႉသွၼ်ႁဝ်းဝႃႈ ပေႃးတေႁဵတ်းၵၢၼ်လီၼၼ်ႉ ယႃႇပေႁဵတ်းဝႃႈ လွင်ႈတၢင်းၽိတ်းသိၼ်ႁႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈမီးဝႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဢၼုၵၢပ်ႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းဢဝ်ၸိုဝ်ႈဢဝ်သဵင် ႁဵတ်းဢဝ်ၼႃႈဢဝ်တႃၵၼ်လူး မၼ်းၸႂ်ႈၶႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇတႄႉၼႃႇ။ ပေႃးမႃးၸဵၼ်ႇၸႃႇတႄႉၵေႃႈ လီၵူဝ်တႄႉ ၵၢၼ်တၢင်းလီ ပေႃးဢမ်ႇမေႃႁဵတ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဢဝ်ဝိူတ်ႈတွၵ်ႇၼမ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇဢဝ်ဝိူတ်ႈၽဝ်ၽႆးပႅတ်ႈမႃးလၢႆငႄႈ မၼ်းမီးဢၵျူဝ်းသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ဢဝ်လိၼ်ဝိူတ်ႈတွၵ်ႇၼႆႉ ၸိုမ်းပႆမူတ်းဢႃႈ မၼ်းမီးလွၼ်ႉမီးၵႅၼ်ႇသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇမေႃႁဵတ်း မေႃၸဵၼ်ႇၸႃႇ မေႃၽိၸႃႇရၼႃႇလီလီၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းတၢင်းလီၵေႃႈ ၸၢင်ႈၵၢႆပဵၼ်တၢင်းဝၢပ်ႇမၼ်းၵဝ်ႇဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈ ႁဝ်းဢဝ်သၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ပိူၼ်ႈတၢႆ။ မၢင်ပွၵ်ႈ ႁဝ်းလီလူႇလီတၢၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးလဵင်ႉမူဝႆႉၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းပႆသိုဝ်ႉ မၼ်းသမ်ႉၵႃႈလူး ႁဝ်းလဵင်ႉဝႆႉ ပေႃးပီၼႆႉမႃး မူမၼ်းယႂ်ႇမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈသိုဝ်ႉပိူၼ်ႈၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉ လဵင်ႉဝူဝ်းလဵင်ႉၵႂၢႆးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ လူဝ်ႇႁဵတ်းပွႆးႁဵတ်းလၢမ်းၸိူင်ႉၼႆ လူဝ်ႇႁဵတ်းသၢင်ႇလွင်း လူဝ်ႇဝူတ်ႈၽႃႈပိၵ်ႈတူႈဢႃႈ ပေႃးပႆသိုဝ်ႉပိူၼ်ႈ သမ်ႉၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ သမ်ႉဢဝ်ဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ပိူၼ်ႈတၢႆၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉမႃးႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမႃႇၼၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ဢသုရၵၢႆဝႃႈ။ ပေႃးလိူၼ်လွင်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇတူၵ်းၼရၢႆးၼႆႉ သမ်ႉလႆႈပဵၼ်ဢသုရၵၢႆ ပိၼ်ႈၽူၼ် ထုၵ်ႇၼၢႆးယဝၢၼ် ပုပ်ႉ ၶႃႈႁႅမ် ပေႃးထိုင်မိူဝ်ႈလိူၼ်မႂ်ႇမႃး သမ်ႉမႃးပဵၼ်တေႇဝဝုတ်ႉ တေႇဝရႃႇယူႇ။ ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီ ဢၼ်မၼ်းလႆႈႁဵတ်းဝႆႉ မီးဢိတ်းဢိတ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၸၢင်ႈသူင်ႇၽူၼ်လီဢိတ်း ၵႃႈမၼ်းသုၼ်သၢၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢသုရၵၢႆ ပိၼ်ႈၽူၼ်ဝႃႈ။ ပေႃးလိူၼ်လွင်ႈမႃးၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ၽဵတ်ႇ ပဵၼ်ဢသုရၵၢႆ ပႆတူၵ်းၼရၢႆးဝႃႈ။ ပေႃးလိူၼ်မႂ်ႇမႃးၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ၼႆႉ တေႇဝဝုတ်ႉ တေႇဝရႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းသုၼ်သၢၼ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ဝႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ပေႃးၵၢင်ၶမ်ႈမႃး ပေႃးၵၢင်ၶမ်ႈ မၼ်းယၢမ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်လီ မိူၼ်ႁဝ်းမႃးဢဝ်သိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးထိုင်မိူဝ်ႈၼႂ်းဝႃႇမႃးၼႆႉ ဢဝ်သိၼ်ပႅတ်ႇ သိၼ်ႁႃႈၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်လီဝႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးပွၵ်ႈပႆ သမ်ႉပႆႁႃပူႁႃႁွႆယူႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ဢၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ သမ်ႉပႆႁႅမ်ပဵတ်းႁႅမ်ၵႆႇယူႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးထိုင်ၵၢင်ဝၼ်းမႃး သမ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ဢသုရၵၢႆ ပႆပဵၼ်ၽဵတ်ႇ ပႆတူၵ်းၼရၢႆးဝႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈမႃး သမ်ႉမႃးပဵၼ်တေႇဝဝုတ်ႉ တေႇဝရႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းမီးသိၼ် မၼ်းလႆႈဢဝ်သိၼ်ဝႆႉလႄႈ ပေႃးၵၢင်ဝၼ်းသမ်ႉႁဵတ်းဝၢပ်ႇ ၵၢင်ၶိုၼ်းသမ်ႉႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းလေႃးလႄးၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းသမ်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်တၢင်းလီၵေႃႈ ႁဵတ်းမႃးၸေးဝႃႈ တၢႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ဢႃႈ။ ပေႃးတေႁဵတ်းၼင်ႇၼႆ ၸဵပ်းၵွၼ်ႇၶိုၼ်ႈယူႇၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပွင်ႇဝႃႈ တၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမႃႇၼဝႃႈၼၼ်။ ၵႃႈၼႆႉ တၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမေႃးႁဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁူႉသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇမီးတီႈဝၵ်ႉတီႈတဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႂ်ႈပဵၼ်သင်ၵေႃႈပဵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇမီးတီႈပႆၶုၵ်းၸႂ်လႆႈ ၵုသူဝ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်း ၵုသူဝ်ႇ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းသေပွၵ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ ပႆ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၵေႃႈ ၵုသူဝ်ႇသမ်ႉဢမ်ႇမီးလူး ၸၢင်ႈၶုၵ်းၸႂ်လႆႈဢႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးပႆၶုၵ်းၸႂ်လႆႈသိၼ်ၵေႃႈ သိၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈၵမ်ၼႃႇ ပေႃးတေပႆၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၽႃႇဝၼႃႇ ဝႆႈၽြႃးၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းသေပွၵ်ႈလူး။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမေႃးႁဝႃႈ သမ်ႉပႆပဵၼ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇဝႃႈ၊ ပေႃးႁၼ်ပႃႇႁၼ်ၶဝ်ၼႆႉ သမ်ႉပႆပဵၼ်သတ်းတူဝ်ထိူၼ်ႇဝႃႈ၊ ပေႃးႁၼ်ၼမ်ႉ ပႆပဵၼ်ပႃဝႃႈ၊ ပေႃးႁၼ်ႁႆႈ ႁၼ်သူၼ် ႁၼ်ၼႃးၼႆႉ သမ်ႉပႆပဵၼ်ပႃ ပဵၼ်ႁွႆဝႃႈ၊ ပေႃးႁၼ်ၶွၼ်ႈၼမ်ၼမ် ႁၼ်ၶွၼ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းၵၢတ်ႇၼၼ်ႉ သမ်ႉပႆပဵၼ်မႃဝႃႈ။ ပေႃးတၢႆလူၺ်ႈလွင်ႈမေႃးႁ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ လီၵူဝ်ၼႃႇဝႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးၸၢင်ႈပတိပတ်ႉ ဝိပတ်ႉသၼႃႇ တင်ႈတႄႇၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼၼ်ႉ ႁူဝ်လူင်ငဝ်ႈပိုင်းမၼ်းတႄႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးၽိၸႃႇရၼႃႇတူၺ်း တင်ႈတႄႇၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်း မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ် ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ် မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈလီပွင်ႇၵၼ်ယူႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၵွႆးႁေႃး လေႃးလႄးသုၼ်သၢၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇ ၶိုၼ်းၼႄတႆးဢေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ သွင်မႃးၼႆႉၼႃႇ မိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇၸဵပ်းတႄႉ ၸႂ်မၼ်းပိဝ်ဢႃႈ ၸႂ်မၼ်းၽုင်ႇ မၼ်းပိဝ် ပိဝ်ပႆၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းဢႃႈ။ ၸႂ်ၼႆႉ လီၵူဝ်ၼႃႇ မိူၼ်လိင်းဢႃႈ ဝႅၼ်ၵိင်ႈၼိုင်ႈ ၸပ်းၵိင်ႈၼိုင်ႈ ဝႅၼ်ၵိင်ႈၼိုင်ႈ ၸပ်းၵိင်ႈၼိုင်ႈ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ယူႇၼႆႈ မၢင်ပွၵ်ႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးပႆယူႇႁိူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးပႆၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁိူၼ်း ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈလုၵ်ႈလႆႈလၢၼ် ယူႇမိူင်းတႂ်ႈမိူင်းၼိူဝ်ဢေႃႈၼႃႇ ဝႆးတၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းတေပႆသင်ႇမၼ်းလႆႈ ယႃႇပေၸဵၼ်ႇၸႃႇ ယႃႇပေဝူၼ်ႉ ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ သမ်ႉတေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ တေလႆႈႁူႉႁၼ်တၼ်းၸွမ်းၸႂ် ဢၼ်မၼ်းပဵၼ်ဝႃႈ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉၸဵၼ်ႇၸႃႇလွင်ႈသင် တိုၵ်ႉဝူၼ်ႉလွင်ႈသင်ယူႇ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် တီႈဢၼ်မၼ်းၸဵၼ်ႇၸႃႇဝူၼ်ႉယူႇၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းလင်ယဝ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်းလႆႈ။ လွင်ႈတၢင်းလင်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းတၢႆဝႃႈၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်းလႆႈဢႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ မိူဝ်ႈဝႃးပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ လႆႈႁဵတ်းႁၢႆႉ ႁဵတ်းလီ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇဢဝ်ပွၵ်ႈၶိုၼ်းလႆႈဢႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၵမ်ႈၼမ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းၸၢင်ႈဢဝ်လွင်ႈတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ မႃးဝူၼ်ႉပဵၼ်တၢင်းတုၵ်ႉၶ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတိုၵ်ႉဝူၼ်ႉ လွင်ႈတၢင်းလင် ၸဵၼ်ႇၸႃႇလွင်ႈတၢင်းလင်ၼႆႉ မိူၼ်ၶွၼ်ႈတၢႆၵႃႈလူး၊ မၼ်းသုတ်းသဵင်ႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်းလႆႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶီႈယဵဝ်ႈ တူၵ်းသႂ်ႇထင်ၶီႈထင်ယဵဝ်ႈ တေဢဝ်ပွၵ်ႈၵဵပ်းၵိၼ်ၶိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ်လႆႈ။ မၼ်းထုၵ်ႇလႃႇသင်လူး ဢမ်ႇမီးဢထိပ်ႉပႄႇသင်လူးၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉႁၼ်တၼ်းၸွမ်းသေၼႆဝႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉပေႃးပႆၸဵၼ်ႇၸႃႇတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၶွၼ်ႈၼွၼ်းလပ်းဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ တေပဵၼ်ႁိုဝ် မၢင်ပွၵ်ႈႁဝ်းသမ်ႉၵႆႉဢဝ်လွင်ႈမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ မႃးပဵၼ်တၢင်းပျေႃႇ တၢင်းမူၼ်ႈ တၢင်းသိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ တၢင်းသုၶၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈပေႃးမၼ်းမိုၼ်းတႃမႃးတႄႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁၼ်သင်လူး မိူၼ်ၶွၼ်ႈၼွၼ်းလပ်းၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းတေပဵၼ်သင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁူႉလႆႈ၊ မိူဝ်ႈႁိုဝ်းမႃး တေပဵၼ်သင်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁူႉလႆႈ။ မိူဝ်ႈၼိုင်ႈလိူၼ်ၼႃႈ ပီၼႃႈမႃး တေပဵၼ်သင်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ၸၢတ်ႈၼႃႈမႃး တေပဵၼ်သင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉလႆႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ယႃႇပေပႆသေဝေႇလႃး သေၶိင်ႇ သေၶၢဝ်း သေယၢမ်း ပႆဝူၼ်ႉ လွင်ႈတၢင်းၼႃႈၼႆႉတႄႉ။ တၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၶွၼ်ႈၼွၼ်းလပ်း ဢမ်ႇမီးဢထိပ်ႉပႄႇသင်ဝႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉ မၼ်းႁၼ်ယူႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸဵၼ်ႇၸႃႇသင် ဢမ်ႇဝူၼ်ႉသင်၊ ဢၼ်ဝူၼ်ႉယူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်၊ ဢၼ်ႁၼ်ယူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉ၊ ဢမ်ႇၸဵၼ်ႇၸႃႇသင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သင်မိူၼ်ၶွၼ်ႈတႃမွတ်ႇဝႃႈ။ ၵႂၢမ်းပႃႇလိၼၼ်ႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢဝိၸ်ႉၸႃႇဝႃႈ။ ဢဝိၸ်ႉၸႃႇၼႆႉ မိူၼ်ၶွၼ်ႈတႃမွတ်ႇဝႃႈ။ ဢမ်ႇၸဵၼ်ႇၸႃႇသင်ၵေႃႈ ႁၼ်မိူၼ်ၶွၼ်ႈတႃမွတ်ႇဝႃႈၼၼ်ႉ။ ၵႃႈၼႆႉ ၸဵၼ်ႇၸႃႇပႆ ၵူႈသမ်ႇသႅၼ်ပိူင် ဢမ်ႇမီးၶွပ်ႇမီးလႅၼ်ၼႃႇ ၸႂ်ၼႆႉ။ ၵမ်းဝူၼ်ႉတၢင်းလင် ၵမ်းၸဵၼ်ႇၸႃႇတၢင်းၼႃႈ ၵမ်းၵေႃႈ သုၼ်သၢၼ် လေႃးလႄးၵၼ်တိၵ်းတိၵ်း ပႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ပေႃးမၼ်းပႆႇႁၼ်ၸဵပ်းၼႆ ၸႂ်ၼႆႉ တိုၵ်ႉပိဝ်ဢႃႈ ပဵၼ်ထုင်းၸၢမ်ႇ ပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇမၼ်းၼႃႇ။ ၵေႃႈပိူဝ်ႈသင် ၸႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်တၢၼ်ႇၼႆႉတၢၼ်ႇလိူဝ်ၼေႃႈ၊ ၸႂ်ၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ဢႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇသင်ႇလႆႈယူႇၼၼ်ႉ။ ၸႂ် ယႃႇပေၸဵၼ်ႇၸႃႇၼမ်မႃးဝႃႈ၊ ယႃႇပေပေႉဝူၼ်ႉၼမ်၊ မၢင်ပွၵ်ႈ မႃးၸဵၼ်ႇၸႃႇတူၺ်း ဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီၼႆ တိုင်ႈၶိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလပ်းလူး၊ ပေႃးႁဝ်းပႆဝူၼ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈ ထိုင်မိူင်းလႅင်းၵေႃႈ လႅင်းလွၵ်းလွၵ်းလၢႆလၢႆဢႃႈ။ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလပ်းဢႃႈ တိုင်ႈၶိုၼ်းဢႃႈ။ ပဵၼ်တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ တၢင်းတုၵ်ႉၶၼႃႇ။ ထႃႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၸႂ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇသင်ႇမၼ်းလႆႈ၊ ယႃႇပေၸဵၼ်ႇၸႃႇသင် ႁႂ်ႈမၼ်းမိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ႁဝ်း၊ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ၼႂ်းပႃႇလိႁွင်ႉဝႃႈ ဝိၺ်ႇၺႃႇၼၶၼ်ႇထႃႇ ဢၼတ်ႉတဝႃႈ။ ၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတဝႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉ သမ်ႉမႃးၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈ မၢင်ၶိင်ႇ မၢင်ယၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ တုၵ်ႉၶ ၸႂ်ဢမ်ႇလီ ၶႂ်ႈႁွင်ႉ ၶႂ်ႈႁႆႈ တုၵ်ႉၶၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈ ႁၼ်ပျေႃႇပျေႃႇ မူၼ်ႈမူၼ်ႈ သိူဝ်းသိူဝ်း ယုမ်ႉယုမ်ႉ ၶူဝ်ၶူဝ်။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉတေဝႃႈလီၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ တေဝႃႈဢမ်ႇလီၵေႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ထမ်ႇမတႃႇ ၶွင်လူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းၸိူၵ်ႈဢၼ်မူၼ်ႈ ဢၼ်ပျေႃႇ ဢၼ်သိူဝ်း။ မၼ်းသမ်ႉၵူဝ်ဢၼ်တုၵ်ႉၶ ထမ်ႇမတႃႇၶွင်လူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ထမ်ႇမတႃႇၶွင်လူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် တုၵ်ႉၶ တီႈမၼ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်။ သုၶ တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေၼႅတ်ႈၸူမ်းဝႃႈ။ တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပိူင်ႈလႆႈဝႃႈ။ သုၶၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပိူင်ႈလႆႈဝႃႈ။ ဢုပဵၵ်ႉၶႃၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပိူင်ႈလႆႈဝႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းမႃးၸဵၼ်ႇၸႃႇတူၺ်းလီလီၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေယုမ်ႉတေၶူဝ်ထိုင်ဝၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ၊ မၼ်းတေႁႆႈတေႁွင်ႉထိုင်ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ၊ ၵမ်းၵေႃႈလီ ၵမ်းၵေႃႈၸႃႉ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ တုၵ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေၶီ၊ လီၵေႃႈ ယႃႇပေၸူမ်းတိူဝ်ႉဝႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမေႃဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတလႄႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တေပႆတိတ်းပျေႃႇတိတ်းမူၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉဢမ်ႇယူႇတႄႉလူး၊ မၼ်းမႃးၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈႁၢႆ ဢၼ်ပျေႃႇမူၼ်ႈၼႃႇ။ တီႈဝႃႈၵူဝ်တုၵ်ႉၶတႄႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတီႈတုၵ်ႉၶသေသေလူး၊ မိူၼ်ႁဝ်းႁႆႈႁဝ်းႁွင်ႉၵေႃႈ တီႈႁဝ်းႁွင်ႉႁႆႈယူႇ တိုင်းဝၼ်းတိုင်းၶိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ၊ တီႈၶူဝ်ယူႇ မိူဝ်ႈတိုင်းဝၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွင်ႇၼႆၼႃႇ၊ တီႈႁႆႈယူႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွင်ႇၼႆၼင်ႇၵဝ်ႇဢႃႈ၊ ၵူၼ်းလီပိူၼ်ႈႁဵတ်းလူး။ ၶိုဝ်းႁဝ်းၸဵၼ်ႇၸႃႇၶတ်းၸႂ်တီႈၼႆႈၵွၼ်ႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ပတိပတ်ႉႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ထမ်းမီးၼႆႉ ၶိုဝ်းႁဝ်းပေႃးႁၼ်ဝႃႈ၊ ထမ်းၸႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶိုဝ်းႁဝ်းပေႃးႁူႉဝႃႈ၊ ထမ်းမီးႁၼ် ႁၼ်သင်ၼႆႉ ႁၼ်ၸဵပ်းဢႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းမႃးၼင်ႈဢႃးထုတ်ႈပတိပတ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၸဵပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ထမ်း၊ ၵေႃႉလႂ်ႁၼ်ၸဵပ်း ၵေႃႉၼၼ်ႉႁၼ်ထမ်းဝႃႈ၊ ၵေႃႉလႂ်ႁၼ်ထမ်း ၵေႃႉၼၼ်ႉႁၼ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈႁၼ်ထမ်း ၶႂ်ႈႁၼ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ၸဵပ်း ယႃႇပေၵူဝ်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵေႃႉလႂ်ႁၼ်ၸဵပ်း ၵေႃႉလႂ်ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ၵေႃႉၼၼ်ႉႁၼ်ထမ်း၊ ၵေႃႉလႂ်ႁၼ်ထမ်း ၵေႃႉၼၼ်ႉႁၼ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ။ ၵေႃႉလႂ်ၵူဝ်ၸဵပ်း ၵေႃႉလႂ်ၵူဝ်တုၵ်ႉၶ ၵေႃႉၼၼ်ႉပွင်ႇဝႃႈ ၵူဝ်ထမ်းဝႃႈ ၵူဝ်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ၊ ဢမ်ႇႁၼ်ဝႃႈထမ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁၼ်ဝႃႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼၼ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ သႅင်လီၼႆႉ မၼ်းမီးတီႈၸဵပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးႁဝ်းၶၢမ်ႈၸဵပ်း ၶၢမ်ႈတုၵ်ႉၶလႆႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇလီလီၼၼ်ႉၼႃႇ တြႃးၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းပၢႆႈမၼ်းယူႇ တိုဝ်ႉတိုဝ်ႉလူဝ်ႇ တိုင်းဝၼ်းတိုင်းၶိုၼ်းၼႃႇ ယူႇႁေႃယူႇႁိူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၶႂ်ႈလုၵ်ႉ လုၵ်ႉ၊ ၶႂ်ႈၼင်ႈ ၼင်ႈ၊ ၶႂ်ႈၼွၼ်း ၼွၼ်း ဢဝ်ၸႂ်ႁဝ်းဝႃႈလူး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမႃးထုၵ်ႇဢတ်ႉတတြႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလူႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႂ်းဝေႇလႃးၶၢဝ်းယၢမ်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၼင်ႈပႆ ဢၼ်ႁဝ်းယၢမ်ႈၼင်ႈႁိပ်းပွၵ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵႆႉၽိုၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈယႃႇပေလုၵ်ႉၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးမွတ်ႇလၢႆလၢႆၼႆႉၵေႃႈၽိုၼ်ႉ မိူၼ်ဝႃႈမိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ တၢၼ်ႇတီႈၽိုၼ်ႉၼမ်ၵေႃႈၽိုၼ်ႉၵႄႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ တၢၼ်ႇတီႈၽိုၼ်ႉၵႄႈၵေႃႈ ယႃႇပေၽိုၼ်ႉႁႂ်ႈလီဢႃႈ။ မၼ်းၸင်ႇလႆႈလီဢႃႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈဢႃႈ။ လူမ်းႁႅင်းၾႆးလုၵ်ႉ ၶဝ်ႈသုၵ်းၼမ်ႉႁႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ လူမ်းႁႅင်းၸဵပ်းၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇၼဵတ်းသၢၼ်ႇ မၼ်းၶႂ်ႈမႃးၵိုဝ်းၵေႃႈမႃး။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၸဵပ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးပဵၼ်ၶိုပ်ႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၸဵပ်းၼႆႉ တေမီးပဵၼ်သွၵ်ႇ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၸဵပ်းၼႆႉ တေမီးပဵၼ်ဝႃး၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၸဵပ်းၼႆႉ တေမီးပဵၼ်လၵ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးတူၺ်းပႆတီႈၼႆႉၵေႃႈ ၸဵပ်းၼႆႉ မၼ်းၵွႆးၵွႆးႁၢႆပႆ၊ ၵွႆးၵွႆးႁၢႆပႆ ဢၼ်ၸဵပ်း ဢၼ်သႅပ်ႇ ဢၼ်ၵႅၼ်ႇၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၵူဝ်ၸဵပ်း ၵူဝ်တုၵ်ႉၶၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပူၼ်ႉမၼ်းလႆႈ ႁိုဝ်ပေႃးဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈပူၼ်ႉမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းႁူႉ လႆႈယူႇၸွမ်းမၼ်း ႁိုဝ်လႆႈဝႃႈ တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ။ တုၵ်ႉၶၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ငဝ်းလႅၼ်ႈၸွမ်းၵူၼ်ႈႁဝ်းဢႃႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈပၢႆႈတီႈလႂ်ၵေႃႈပၢႆႈဢႃႈ၊ မၼ်းမိူၼ်ငဝ်းလႅၼ်ႈၸွမ်းၵူၼ်ႈႁဝ်းဢႃႈ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇပူၼ်ႉလႆႈ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇပူၼ်ႉလႆႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းႁူႉ လႆႈယူႇၸွမ်းမၼ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ ယူႇၵပ်းတုၵ်ႉၶ ယႃႇပေၵူဝ်တုၵ်ႉၶ၊ ယူႇၵပ်းသုၵ်ႉၶ ယႃႇပေတိတ်းသုၵ်ႉၶၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တေလႆႈႁဵၼ်းႁူႉ လႆႈယူႇၸွမ်းမၼ်း ႁိုဝ်လႆႈ တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈပူၼ်ႉမၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁူႉၸၵ်းမၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၵူဝ်မၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၺႃးမၼ်းတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ၊ တေလႆႈၸဵပ်း တေလႆႈတုၵ်ႉၶ တိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ ၽေးဢၼ်တေပႂ်ႉယူႇတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁႃတီႈဝႃႈမၼ်းမီးဢႃႈ။ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈဝႃႈ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ ဝႃႈ ၵေႃႉဢၼ်ႁၼ်ၽေးၽႆးတင်းလၢႆၶဝ် လုၵ်ႈႁၵ်ႉၵဝ်ၼႆႉဝႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်လုၵ်ႉလႄႈ ထိုင်ၶိင်ႇထိုင်ၶၢဝ်းထိုင်ယၢမ်းယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၵိၼ်ၵေႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်ၵိၼ်လႄႈ၊ ၶိင်ႇၵိၼ်ၵေႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်ၵိၼ်လႄႈ၊ ၶိင်ႇလုၵ်ႉၵေႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်လုၵ်ႉလႄႈ။ ယႃႇပေၵုမ်ႇၵႂႃႇဢဝ်တၢင်းၶၢၼ်ႉပဵၼ်ယႂ်ႇ၊ ယႃႇပေၵုမ်ႇၵႂႃႇဢဝ်တၢင်းၼွၼ်းပဵၼ်ယႂ်ႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း ထုၵ်ႇတီႈႁဵတ်းတြႃး ထုၵ်ႇတီႈတူၺ်းတူဝ်တူၺ်းၸႂ် ယႃႇပေဢဝ်တၢင်းဢႅဝ်ႇပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ၊ ယႃႇပေဢဝ်တၢင်းၼွၼ်းပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ၊ ယႃႇပေဢဝ်တၢင်းဢူႈပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ၊ ၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်တူၺ်းတူဝ်တူၺ်းၸႂ်ၼမ်ၼမ်။ ပေႃးသူဢမ်ႇထွမ်ႇၼႆႉ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ၽေးဢၼ်မၼ်းတေမႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ဢၢၼ်ႇၼပ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဝႃႈ သုတ်းလႆႈတၢႆ တၢႆၵိူတ်ႇ ၵိူတ်ႇၼၼ်ႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈမႃးၶျွတ်ႈဢဝ်သူၼႆႉ ႁၼ်သူလႄႈ ဢီးလူသူလႄႈ မႃးလၢတ်ႈၼႆႉဝႃႈ ပေႃးသူၶႂ်ႈပူၼ်ႉတႄႉၼႆၵေႃႈ ဢၼ်တီႈၵဝ်လႆႈႁေႃး လႆႈတေႇသၼႃႇဝႆႉၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸွမ်းလႄႈ ႁဵတ်းၸွမ်းလႄႈ ပေႃးၶႂ်ႈပူၼ်ႉတုၵ်ႉၶၼႆႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈႁၵ်ႉပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁၵ်ႉသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈယၢင်ႈၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်း တီႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈသွၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႇတၶွင်ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတဝႃႇတ။ ၸင်ႇဝႃႈ ထမ်းမီးၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးႁၼ်ၼၼ်ႉ ႁၼ်ၸဵပ်းဝႃႈ၊ ထမ်းၸႂ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးႁူႉဝႃႈ၊ ႁူႉဝႃႈ ၸဵပ်းတီႈမၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈယူႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ်ၼေႃႈ ဢၼတ်ႉတ။ ထမ်းမီး ႁႂ်ႈႁၼ်တုၵ်ႉၶဝႃႈ၊ ဢၼ်မၼ်းၸဵပ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶၼေႃႈ။ ထမ်းၸႂ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈႁူႉဝႃႈ၊ ႁူႉဝႃႈ ဢၼ်တုၵ်ႉၶ တီႈမၼ်းပဵၼ်ယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ထမ်းမီးႁၼ်၊ ႁၼ်ၸဵပ်း ၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶူမ်းတႆႇ မႆႈၵတ်း ဢွၼ်ႇၶႅင် ၸူႉတုမ် ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇ ပဵၼ်လူႉ။ ထမ်းၸႂ်ႈႁူႉ ဢၼ်ၸဵပ်း ၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶူမ်းတႆႇ မႆႈၵတ်း ဢွၼ်ႇၶႅင် ၸူႉတုမ် ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇ ပဵၼ်လူႉၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ထမ်းမီးႁၼ်၊ ႁၼ်ဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁူဝ်ၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈမိုဝ်းၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸဵပ်းၵဝ်။ ထမ်းၸႂ်ႈႁူႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပိၸႃႇရၼႃႇယၢဝ်းယၢဝ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းႁိုင်ႁိုင်၊ ယႃႇပေဝႃႈဝႆးပူၼ်ႉ ယႃႇပေဝႃႈထိူင်းပူၼ်ႉ။ တီႈဢၼ်ႁဝ်းႁၼ် တီႈဢၼ်ႁဝ်းပိၸႃႇရၼႃႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်။ ပိၸႃႇရၼႃႇတေႃႇထိုင်ၸဵပ်းၼၼ်ႉ ပေႃးသုတ်းသဵင်ႈၵဵင်ႈႁၢႆၵႂႃႇ၊ ပိၸႃႇရၼႃႇတေႃႇထိုင်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ပေႃးသုတ်းသဵင်ႈၵဵင်ႈႁၢႆၵႂႃႇ၊ ပိၸႃႇရၼႃႇတေႃႇထိုင်ဢတ်ႉတၼၼ်ႉ ပေႃးတူၵ်းပုတ်းသုတ်းသဵင်ႈၵဵင်ႈႁၢႆၵႂႃႇ။ ဢၼ်လႂ်တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးမေႃဝူၼ်ႉဝၢင်း ပိၸႃႇရၼႃႇဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတလႄႈ မၼ်းၽုတ်းပေႃႇမႃးတီႈတူဝ်ၵေႃႈ ဢေႃႈ မဝ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵူ ဢၼတ်ႉတ။ ၽုတ်းပေႃႇမႃးတီႈၸႂ်ၼႆၵေႃႈ မဝ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ၵူ ဢၼတ်ႉတ။ ၽုတ်းပေႃႇမႃးတီႈၸဵပ်းၼႆၵေႃႈ မဝ်ႇၸႂ်ႈၸဵပ်းၵူ ဢၼတ်ႉတ။ ၼႃႇ ၸင်ႇဝႃႈမႃးတီႈတူဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ် ဢၼတ်ႉတ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးတီႈၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ဢၼတ်ႉတ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးတီႈၸဵပ်းၼႆၵေႃႈ ၸဵပ်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ဢၼတ်ႉတ ၼေႃႈ။ ပေႃးမၼ်းမႃးတီႈတူဝ်ႁဝ်းၼႆၵေႃႈ တူဝ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ၵဝ်လူး ဢၼတ်ႉတ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးတီႈၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၸႂ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ၵဝ် ဢၼတ်ႉတ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးတီႈၸဵပ်းၼႆၵေႃႈ ၸဵပ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ်လူး ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဝူၼ်ႉယၢဝ်းယၢဝ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းႁိုင်ႁိုင် ယႃႇပေဝႃႈဝႆး ယႃႇပေဝႃႈထိူင်း ဢၼ်တီႈႁဝ်းႁၼ် ဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉၼၼ်ႉ ႁိုင်ပေႃးၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်။ ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၸဵပ်းၼၼ်ႉပေႃးသုတ်း၊ ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉပေႃးသုတ်း၊ တတ်းတေႃႇထိုင်ဢတ်ႉတၼၼ်ႉပေႃးတူၵ်းပုတ်းၶၢတ်ႇၵႂႃႇ။ ဢၼ်လႂ်တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းမေႃဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇလႆႈ။ ဝဝ်ႇတူင်ႉ ဝဝ်ႇၼိုင် ဝဝ်ႇၶၢႆႉ ဝဝ်ႇယၢႆႉ ဝဝ်ႇပိုတ်ႇတႃမိုၼ်းတႃ။ ယႃႇယွမ်းသုမ်းၸႂ်ဢတ်ႉတ ဢၼ်မၼ်းၸီႉသင်ႇႁဝ်း ႁိုဝ်ႈၼိုင် ႁိုဝ်ႈတူင်ႉ ႁိုဝ်ႈၶၢႆႉ ႁိုဝ်ႈၽိုၼ်ႉ ႁိုဝ်ႈပိုတ်ႇတႃမိုၼ်းတႃၼၼ်ႉ ယႃႇပေပၼ်ယွမ်းၵၢၼ်ႉ။ ဝႆႉၸႂ်ႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ၼႆလႄႈ သိုပ်ႇၵၢၼ်သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ တၢင်းႁၼ်ၸွပ်ႇ၊ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ တၢင်းပိၸႃႇရၼႃႇၸွပ်ႇ၊ သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ တၢင်းႁၼ်ၸွပ်ႇၼႆႉ ႁၼ်သင်ၼႆႉ ႁၼ်ဢၼ်ၸဵပ်း ၵႅၼ်ႇ တူင်ႉ တွတ်ႇ ၼဵတ်း သၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈတႆႇ မႆႈ ၵတ်း ဢွၼ်ႇ ၶႅင် ၸူႉတုမ် ၸပ်း ယၢႆႈ ၸိုမ်းၸိုမ်း ယွတ်ႇယွတ်ႇ ၵိူတ်ႇၵိူတ်ႇ လပ်းလပ်း ပဵၼ် လူႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ႁၼ်ထၢတ်ႈလိၼ်ၼမ်ႉလူမ်းၾႆး။ ဢၼ်ၸဵပ်း ၵႅၼ်ႇ တူင်ႉ တွတ်ႇ ၼဵတ်း သၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈတႆႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝႃႇယေႃးထၢတ်ႈ ထၢတ်ႈလူမ်း မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ မႆႈ ၵတ်း ဢုၼ်ႇ ၼၢဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်တေႇၸေႃးထၢတ်ႈ ထၢတ်ႈၾႆး မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢၼ်ၼၵ်းဝဝ် ဢၼ်ဢွၼ်ႇၶႅင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပထဝီႇထၢတ်ႈ ထၢတ်ႈလိၼ် မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ် ဢၼ်လူႉ ဢၼ်ၵိူတ်ႇ ဢၼ်လပ်း ဢၼ်ၸပ်း ဢၼ်ယၢႆႈယူႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢႃႇပေႃးထၢတ်ႈ ထၢတ်ႈၼမ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ထၢတ်ႈလိၼ် ထၢတ်ႈၾႆး ထၢတ်ႈၼမ်ႉ ထၢတ်ႈလူမ်းၼႆႉလႄႈ ၵႄႈပႆဢွၼ်တၢင်း။ မိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းသိုပ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ထၢတ်ႈလိၼ်ၼမ်ႉလူမ်းၾႆးၼၼ်ႉ ၵႄႈလိတ်ႈပႆ။ မၢင်ပွၵ်ႈႁဝ်းယၢင်ႈပႆၶၢဝ်းတၢင်း မၼ်းတူၵ်းလုၵ်းတူၵ်းဢုင် မီးသဵၼ်ႈမီးၼၢမ် ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းယၢပ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ထၢတ်ႈလိၼ်ၼမ်ႉလူမ်းၾႆးလႄႈ ၵႄႈပႆ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပႆလႆႈငၢႆႈငၢႆႈ လူမ်လူမ်ယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈသမ်ႉၶိုၼ်းသိုပ်ႇဝၢင်းထၢတ်ႈလိၼ်ၼမ်ႉလူမ်းၾႆးလႄႈ သမ်ႉၶိုၼ်းႁၼ်တုၵ်ႉၶ ဝူၼ်ႉတုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ႁၼ်ၸဵပ်း ဝူၼ်ႉၸဵပ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ ပႆတိၵ်းတိၵ်း။ ၼိုင်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ၼႆႉ၊ ၸဵပ်းမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃႁူမ်ၸွမ်း ႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃယိၼ်းလီတွၼ်ႈႁပ်ႉၸဵပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယႃႇပေၵူဝ်မၼ်း၊ ယိၼ်းလီတွၼ်ႈႁပ်ႉမၼ်းလႄႈ ဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇလႆႈ။ သွင်မႃးၵေႃႈ ယႃႇပေၵၢၼ်ႉတိူဝ်ႉ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဝေႇလႃႇၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၵေႃႈ ပႆႇထိုင်တိူဝ်ႉ။ သၢမ်ၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉၸဵၼ်ႇၸႃႇ၊ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉပိၸႃႇရၼႃႇ၊ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉဝူၼ်ႉ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵၢၼ်ဝိပသၼႃႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်တႃႇတေႁၼ်လႄႈ တေၸဵၼ်ႇၸႃႇ တၢင်းႁၼ်ၸွပ်ႇလႄႈ တၢင်းပိၸႃႇရၼႃႇၸွပ်ႇ တေလႆႈဢဝ်ပၺ်ႇၺႃႇဝူၼ်ႉ ၸဵၼ်ႇၸႃႇပႆၸွမ်း။ ၵေႃႈယႃႇပေၶၢၼ်ႉ ယႃႇပေလိုမ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇႁဝ်းၵူၺ်းၼႆႉ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းတႃႇပိူၼ်ႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႈႁဝ်းလႆႈ၊ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈပိူၼ်ႈလႆႈ၊ ပိူၼ်ႈၵိၼ်ၵေႃႈပိူၼ်ႈဢိမ်ႇ၊ ႁဝ်းၵိၼ်ၵေႃႈႁဝ်းဢိမ်ႇ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတႃႇၽႂ်။ သီႇမႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းတိုၼ်ႇႁူႉတူဝ်ဝႆႉ ၵူႈၶိင်ႇၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း၊ ယႃႇပေၵုမ်ႇၵႂႃႇၸဵၼ်ႇၸႃႇပႆတၢင်းလင်၊ ယႃႇပေၵုမ်ႇၵႂႃႇၸဵၼ်ႇၸႃႇပႆတၢင်းၼႃႈ၊ ႁႂ်ႈႁဝ်းတိုၼ်ႇယူႇၵပ်းပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ဢၼ်လႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ၵၢၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ် မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်သုၼ်ႇတူဝ်ႁဝ်း၊ ၵၢၼ်ဝိပသၼႃႇၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ၵၢၼ်ဝိပသၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းယူႇၵပ်းပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်၊ ယႃႇပေၵုမ်ႇၵႂႃႇၸဵၼ်ႇၸႃႇတၢင်းလင်တၢင်းၼႃႈတိၵ်းတိၵ်း။ ႁႂ်ႈႁဝ်းတိုၼ်ႇယူႇပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ တီႈဢၼ်မၼ်းမီးယူႇပဵၼ်ယူႇ၊ ႁၼ်ၸဵပ်း ႁူႉၸဵပ်း၊ မီးၸဵပ်း ႁပ်ႉၸဵပ်း ဝၢင်းၸဵပ်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ၊ ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ႁူႉတုၵ်ႉၶ ႁပ်ႉတုၵ်ႉၶ မီးယူႇ၊ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵဝ် မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းဝႆႉၸႂ် ႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁၢၼ်ၼႆလႄႈ သိုပ်ႇၵၢၼ်ဢၼတ်ႉတဝိပသၼႃႇ ပႆတၢင်းၼႃႈထႅင်ႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ပဵၼ်ယူႇ တုၵ်ႉၸိူဝ်ႉတုၵ်ႉယၢင်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈၶွင်ႈၶမ်ဝႆႉတီႈၸႂ်ႁူႉ၊ ထွတ်ႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ်ႁူႉ ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ သၽႃႇဝလႂ်ၵေႃႈလီ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်လႂ်ၵေႃႈလီ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ထွတ်ႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ် ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈ။ သၽႃႇဝရုပ်ႈ ထၢတ်ႈသီႇပရၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼဵတ်းသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆ ၶွမ်ႈပႆ မႆႈ ၵတ်း ဢွၼ်ႇ ၶႅင် ၸူႉတုမ် ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇ ၵိူတ်ႇလပ်း။ သၽႃႇဝရုပ်ႈ ထၢတ်ႈသီႇပရၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တီႈၼၢမ်ႇထၢတ်ႈ ပႆႁူႉၸၵ်း တီႈဢတ်ႉတ ပႆယိုတ်းဝႆႉဝႃႈ မီးတူဝ် မီးၸႂ် မီးၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းမေႃဝၢင်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇလႆႈ။ လွင်ႈၸႂ်ဢၼ်ၽူင်ႉပိဝ်ယူႇ ဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉလိုၵ်ႉ ဝူၼ်ႉလိူဝ်ယူႇ ပဵၼ်လိူင်ႈပဵၼ်လၢဝ်းယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သင်ႁဝ်းထွတ်ႇထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈၸႂ် ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ ယွၼ်ႈယွမ်း ယွမ်းၵိုတ်း ယွမ်းဢွၵ်ႇ ယွၼ်ႈယွမ်းလူင်း ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းယိၼ်းလီယိၼ်းႁၢႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢႃႇရူမ်ႇၸိူဝ်းဢၼ်ထိုင်ၸႂ် ထိုင်ၶေႃးဝႆႉ တီႈမၼ်းယိုတ်းဝႆႉ တီႈမၼ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ပူတ်းပွႆႇဝၢင်းဢွၵ်ႇတီႈၸႂ် ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ လွင်ႈၸိူဝ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶလႄႈ လွင်ႈယွၼ်ႈထိုင်ၸႂ် လၢႆလၢႆယၢင်ႇ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပူတ်းဝၢင်းယဝ်ႉသေၵွၼ်ႇ ၵွႆးၵွႆးၶၢႆႉ ယၢႆႉ လၢႆႈ ၼိုင် ၶိုၼ်ႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵွႆးၵွႆး ပိုတ်ႇတႃ မိုၼ်းတႃ လွႆးလွႆး။ ၼႆႉပဵၼ်ၵၢၼ်ပတိပတ်ႉထမ်း ၶူၼ်ႉႁႃယွတ်ႈထမ်း မၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈတီႈတူဝ် တီႈၸႂ် တီႈၸဵပ်း ပေႃးဢၼ် ၶူၼ်ႉႁႃႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈ ၶွင်တုၵ်ႉၶလဝ်ႇၼၼ်ႉ။ တေႃႇၸၢၵ်ႇၼႆႉပႆၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈ သူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇ ထိုင်သပ်ႉပသတ်းတင်းလၢႆၵွၼ်ႇ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ ၶေႃၸိူၼ်းဢဝ်ယင်း တေႇသၼႃႇဝုၼ် တီႈၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆ လႆႈၵတမ်းမႃးလႅဝ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းၼႆႉ ၶိုဝ်းဝႃႈ လႆႈႁိုဝ်ႈတၢၼ်း ရၵ်ႉသႃသိၼ် လပ်းတႃၽႃႇဝၼႃႇ ၸရိူၼ်းဝိပသ်သၼႃႇၺၢၼ်ႇ ၾင်းထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼႆႉ။ လႄႈ ၶေႃၸုင်ႁိုဝ်ႈမႃးၵမ်ႉၸူး ယင်းတူၼ်တူဝ် ႁႅင်ႇၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း ႁိုဝ်ႈလႆႈလပ်ႉၵႂၢမ်းသုၵ်း လႄႈ ၵႂၢမ်းၸရိူၼ်းငွၵ်ႈငၢမ်း။ လႄႈ ၶေႃႁိုဝ်ႈၸဵဝ်းလွတ်ႈ ဝဵင်းၵႅဝ်ႈယွတ်ႈ ဢမတ မႁႃၼေႇရပၢၼ်ႇ ၼႂ်းဢၼႃႇၵတၵႃႇလ ဢၼ်ၸၵ်းမႃးဝၼ်းပၢႆးၼႃႈၼၼ်ႉ ၵႄႇၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း တုၵ်ႉတူၼ်တုၵ်ႉဢူင်း တုၵ်ႉၽူႈတုၵ်ႉၶူၼ်းလႄႈတိူဝ်ႉ။ ထႅင်ႈပၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၽူႈၶႃႈတင်းလၢႆမူၼ်း ၶေႃဢုတိသၼႃႇဝုၼ် တင်းလၢႆမူၼ်းၽုင်ၼႆႉ ပႆၽႄႇၽၢႆထိုင် တေႇဝဝုတ်းတေႇဝတႃႇ ၽယႃးဢိၼ်း ၽယႃးၽူမ်း ၽယႃးယူမ်းမရၢတ်ႈ ၶုတ်ႉၼၢၵ်ႈၼမ်ႉ ဢႆသူၼ် ၼၢင်းထေႃးရၼီး လႄႈ သပ်ႉပသတ်းတင်းလၢႆ လႄႈ မူႇသယႃႇၶႃႈၶုၼ်းတင်းလၢႆမူၼ်း ဢၼ်လႆႈဢၼိၸ်ႉၸၵမ်ႇပႆသူႇ ปรโลกปายหน้านั้น ขอจงจวนกั๋นมา สาธุอนุโมทนา จมจื่นยินดีแล้ว คือได้จวนกั๋นป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุข ตุ๊กโตสัตว์แลเตอ สาธุ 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 อิทัง เม ปุญญัง อาสวักขะยัง นิพพานัง วหัง โหนตุ มะมะ ปุญญะภาคัง สัพเพ สัตตานัง สะมา ละภันตุ อิทัง เม ปุญญัง อันเราข้าได้มาถือกรรม ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา อาหันยอดธรรมอนัตตานี้ อาสวักขะยัง เป๋นอันผาซับ ตัดแปดอาสวะสี่ประก๋านเสียแล้วแล นิพพานัง ที่พระนิพพานนั้น โหนตุ คือได้เถิงเสียกำข้า มะมะ ปุญญังภาคัง ผลดีอันข้าได้มานั่งวิปัสสนาภาวนา ส่องยื่นปัน สัพเพ สัตตานัง แต่เอาป้อแม่ ปี้น้องญาติกา ครูบาอุปัชฌาย์ อาจ๋ารย์ครูสล่าสั่งสอน มิตรเสี่ยวสหาย และสรรพสัตว์ตังหลายมวล สะมา ละภันตุ คือได้รับอานิสงส์ผลบุญ กับโดยผู้ข้าตังหลายมวล เสียกำโดยเตอ สาธุ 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 อิมัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิมัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง อิมัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัมมัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyū upajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu.